Mawayo. Mawayo. One minute. I can bring an umbrella.